Beggún ikká, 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 ikká. Ikká zar. Assalamu alaikum. Ken asón? Gom así. Óne hoóñtte aiccó Bormáttu? Háilla aiccó de. Háilla aiccó de. Toi kiyólla agiyói goi eçé? Añáre Moge marer dóre, zala hali no fari. Añára mura bútore etodin foijjonto táki, ete añára accó ni fari. Toi tuáñrare beci marer niki eçé? Beci marer, añí deháni fari de, añára niyan to deki aijje. Haçahaçi, ina añára accó ni fari, deri añára agi. Toi, iya, eçé górbari fuain-suain hozon asé eçé? Fuain-suain eçé tinzon táki, fuain aró loi añára agi. Agi goi. Agi. Toi aite hoctó no? Beci hoctó fai, beci hoctó. Beci hoctó fai. Beci hoctó fai. Hoóñtte aiccó? Háilla aiccó de. Háilla aiccó de? Háilla aiccó de. Toi añí kiyólla giyói goi? Eçé Moge beci haça sira, beci mara zora gorer, kiyór bái haçi féler, kiyór baf haçi féler, kiyór ma haçi féler. Toi eçé añára honikká ari no farir. Ikká giló Mog, ikká giló Mog, te añára mura bútore duk ói táite táite aijja sair fañs din ódde aijja neeli ónikka agi giyói de. Te tuáñr fuain-suain hoçé, baf ma hoçé? Ó, baf ma, ma aiccé, baf no aiyé, baade fua uggúa táki giyói, ei neeli hono hoikká hoikká giyói goi, eçé al kuduroti nai. Attú mon nai ni. Mon nai? Aha. Kibar din eçé aiyói goi, tuáñre ibá guli maijjé hoódde no né? Ibá guli maijjé de, ina din attú mon nai. Cukkurbar baade, dui tin din óibo. Cukkurbar, conibar. Conibar din. Conibar din. Tuáñre giyói de eçé maijjé de naki eñáte? Añí hawa, goru kuzar din hawa samma kala de dangor guli mari diyé. Dangor guli mari diyé. Tui Moge maijjé de, deikkó na itarare? Lontu yó inla Dolagonjot gadi maijjé de, posu to deikkó. Deikkó? Ar ekku dhoóñr dhoóñr gori hoó né. Toi tui ibá ki, eita, eçé fori giyó goi naki, daira, ibá guli háire daira aijjé faijjó? Dai giyé, guli háire duñr hottur giyé goi. Tarfore fori giyói goi? Baade loi dikkíre fori giyói goi. Añá. Te eçé hone ainné tuáñre? Añár sasa gole, mok gole. Bái. Bái gole. Bái gole. Eçé Bormár mazé ki ki goré ini hoi faribá né? Moge mare taré ini kessú hoi faribá né? Ini hoi no faró. Ede kessú, kessú no fúno honodin. Há? Iya, guli maitto deri.